Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. De la vida cotidiana, pero en el pasado. Dige ar nzaki hyaxpꞌu̱, pe ya pa bi thogi. Ma̱xte, di ne ga ku̱tꞌi. Gempꞌu̱, ñꞌo̱ho̱. ¿Tengu di tu̱ꞌi? 3 ya ꞌbe̱xu ne ngu̱dmi ya suntabo. ¿Gi pe̱tsꞌi gar mpa̱ti nꞌar he̱ꞌmi bojö 20 ya ꞌbe̱xu? Hö, ñꞌo̱ho̱. ꞌBu̱kwa page 16 ya ꞌbe̱xu ne ngu̱dmi ya suntabo. Gi kohwi nuya 50 ya suntabo. Xi di jamödi. Nunar bojö 5 ya ꞌbe̱xu, ꞌñenö hima majöni. Hinꞌö, ñꞌo̱ho̱, ar za̱. ¿Hingi pe̱tsꞌi ar bojö txꞌu̱tho wa xi nthege? Gi puni gi xingu, hindi pe̱tsꞌi ar bojö xi nthege.